Zo, ieëschtens, gooden Ovend ouch van mich. De Dialekt wesselt noe weer. Also noh Eschweiler Dialekt, doa muss ich al graad good hinhöre, dat dat ouch alles passt. Isebrook, merkt mer, westlichster Oot, e ganz Stöck, 20 Kilometer van hie. Doa hat mer natürlich al wesentlich mieë de limburgse Einfluss, dat merkt mer, höört mer sofort. Jo, un van doa mutte wier kieke, dat wier, fröher woar doa de Grenz, hüüt nimmi, ouch mit die Männer klarkomme. Van doher passt sich dat alles so e bietje aan. Un vandaag hab ich e Stöckske mitgebracht, einfach van dat Dörp Isebrook, weil mich is et immer wichtig, ins fas te haute, wat maakt so'n Dörp ut, wat passeert doa üvverhaup? Un dat mer ouch in 20, 30 Joa noch süht, jo, wat hawwe die dann domols gemaakt, Aanfang de 2000er Joare oder wie ouch immer. Also, Isebrook is et westlichste Dörp in us Land. Doamet verbündt us e ganz hartelik Band. Hie sin wier gebore un groot gewore. Hie krege wier als Kindj se ouch ens um de Ohre. Wier ligge in et schoeën Limburgs Land, mit de Limburger verbündt us e stark Fründschaftsband. Die kumme noh hie, wier gonn noh doa, wichtig is, dat wier us verstoon, graad in de heutigen Zeit. De Kapell steiht in et Dörp middendrin. Jiede Friedig hawwe wier doa e Mess drin. Vör e paar Joare wood se ganz renoveert un et Kriegerdenkmal wood vör Joare ouch doaneve plazeert. Kirmes fiere wier ens in et Joa. Doa is immer get los, dat is kloor. Us Kirmes is üvver de Grenze bekend. Wer neet doa woar, hät get verpennt. In us Dörp hawwe wier mer ene Verein, vör us is dat schoeën un fein. Doa wurd aan een Seel getroch un kene Striet gesoch. Dat hie woar dann. Et Schöttehuus, dat is us Dörpsheim, Vereinsheim. Et Schöttehuus liggt in et Dörp middendrin. Hergericht hawwe wier dat noh use Sinn. Doa wurd geprobt, versammelt un gefiert. Männige is doa al ens aafgeschmiert. Um Sint Määrte wurd door et Dörp getroch un in et Feld et Füer opgesoch. Doanoh wurd noh et Schöttehuus gegange un vör een Tüüt Leckisch aangestange. Vör Sinterklaos sienen Daag, also de 5. Dezember, doa kritt männige Kindj ene Schlaag, van de Pitte. Sinterklaos kummt mit sien schwarte Pitte, dann sühs de die Kinjer stillke sitte. Isebrook is schoeën in et Gröön geläge, ich finj, hie is et feine Läve. Hie is vör Groot un Kleen, ich sick et zo, hie is us Heim. Dankeschön.